Agus nuair a bha sibh beag bìodach, am biodh geamachan aig a' chloinn? An fheadhainn bheaga, am biodh geamachan àraid aca? Ò, uaireannan. Seadh, dè seòrsa a dhèanadh? Uaireannan cha bhiodh sinn ach gach rud a bha, mus ged a bha milis, bhiodh na boireannaich a' dèanamh bàta-chainnt orra 's rud mar sin. Nuair a thigeadh Oidhche Shamhna, dè an cleachdadh a bhiodh aca? Bhiodh fuarag aca. Yeah. Agus an cuireadh iad stuth, dìreach gnothaichean às an fhuarag? Chuireadh, chuireadh iad, gus an dèanadh iad fiosrachadh. Min-choirce. Agus dhèanadh iad bobhla mòr, is chuireadh cuideigin fàinne-pòsaidh ann, thilgeadh iad ann. Ach cò gheibheadh e? Agus bhiodh iad a' feuchainn, bhithinn-sa a' creidsinn, dè mar a gheibheadh iad e. Seadh. Rinn mise fuarag Oidhche Shamhna an-dràsta, thug mi fuarag dhan chù 's dhan phiseag. Seadh. Seadh. Seann chleachdadh a bha sin co-dhiù. Seadh. Bha siud aig an t-seann daoine. Bha. Agus an cuireadh, dèanadh crogain. Tilleadh geal, tilleadh an taigh, crois air mullach an taighe, ach cò bhruidhneadh air an seann mheiligidh? Seadh. Agus chuir fras nan uan air an stòbh ach dè an rathad a leumadh i. Bha iad ag ràdh, ge b' e dè an rathad a leumadh i, gur e sin an rathad a bha an duine no a' bhean aige a' dol a sheinn fhèin. Dìreach. Dìreach. Yeah. Agus robh iad a' creidsinn anns na bòcain? Bha, bhiodh iad ag innse naidheachd bòcain. Uill, chunnaic mise bòcan, 's ann, chan e bòcan a bh' ann, chunnaic mi às a dheagh sin dè bh' ann. Bha mi fhìn a' smugail tighinn a-nuas bho àite air chèilidh a-rithist, is bha sneachd ann. Agus bha sinn a' gabhail dhan phàirc is chunnaic sinn an rud seo tighinn, a' tilleadh geal, rud air thoiseach air, turas mòr dubh. Thog sinn ris, chaidh sinn dhachaigh. Thòisich iad air a ràdh, an duine, 's e ròn a bh' ann, 's a' gabhail ròl aige. Dìreach. Uill, bha fios agam sa mhàireach mar sin, bha na h-uaireigin aige ann. Dh'èirich mi aig 5 uairean, 's thog mi ris, chaidh mi dhan phàirc is a bha seo, 's fhuair mi na h-uaireigin againn fhìn, 's cha robh sinn ann uile. Cha robh. Bha mi sin às a dheagh sin, bha MacPhàrlain de bhiasgain. Bha mise ag obair air feur càirdeis. Agus bha am Pòlach a' bèileadh an fheòir fo ar cionn sa phàirc is fon a chunnaic sinn seo, 's na bèilis mi leum às a' mhachine. Thuirt mise, "Thuirt thu rud a chunnaic sinn an oidhche ud." Yeah. Yeah. A bheil fhios agaibh gur e ròn a bh' ann? Bha, bha. Bha. Agus ach bha mise a-staigh is nighean a' coiseachd sìos Rathad na Maise, bha mise shuas air chèilidh ach gun a chùg sibh againn, is bha nighean gam choiseachd dhachaigh. Thàinig sinn sìos ann an Wack, mun bhruidhinn sinn e. Chunnaic sinn seo a' tighinn nar coinneamh. Bha shùil mi, mar gum biodh iad nan teine. Dh'fhàs tè dhiubh, Wack. Agus chùm iad dhìom san taigh, 's rest iad ris. Agus gus gabhainn mise dè bh' ann às a dheagh sin, snowplough. Yeah. Air a bha idir ann, ach bha snowplough a' tighinn agus an dà sholas, 's tuirt thu gur e sùilean a bh' annta. Dìreach, dìreach, dìreach. An cuala sibh riamh gu bheil rud a bhiodh aig cuid, bha eagal orra ro na sìthichean? Bha, bha. Agus bha cuid a' tighinn gu na sìthichean a-staigh dhan talamh air an oidhche. Bha cuid a' dragh is air na beathaichean. Chuireadh iad, dh'itheadh iad muing nan each. Bha làir againn is bha iad a' dèanamh sin. Bha. Bhithinn-sa a' toirt siud às a h-uile madainn san Bhaile Mhàireach, bhiodh iad ann a-rithist. Seadh. Figheachan air a dhèanamh. Figheachan, dìreach. Agus 's e na sìthichean a rinn siud orm. Uill, bha iad ag ràdh gur e co-dhiù. Chunnaic mise sabhal no dhà às an robh, dìreach os cionn an dorais, dar rachadh tu a-staigh, poca beag. Agus chan eil fhios agam fhèin gu dè an stuth a bh' anns a' phoca sin, dìreach cruthachadh rudan a chuireadh iad ann. Siud. Agus 's e poca buidheach gu h-àraidh a bh' anns a' phoca seo. 'S e, chuala mi iad ag ràdh, chuala. A bheil fhios agad fhèin gu dè na rudan a bha iad a' cur ann? An do? An do, mi a-mach ris. An do? Bha sin coltach ris, bha mise air a' bhainnseas. An oidhche seo thàinig dà chàirdean a Chaisleigh. Thòisich an truck a bha seo, 3-ton truck, dh'fheuch i sìos seachad, dh'fheuch i a thilleadh dhan àite. Thuirt mise riutha nuair a bha iad a' falbh, mas e sibh an truck a tha a' stad an seo, leanaibhse an truck is tillibh dhan àite. Agus bha iad a' watchadh, chaidh iad dhachaigh is bha iad a' watchadh, chunnaic iad an truck a' dol sìos seachad, chan fhaca iad a' tilleadh i. Ach bha mise dìreach a' faighinn deis a' dol chadal, thàinig an truck. Dh'èirich iad air grànda aig an doras sa dèidh. Ghrab mi an 303, suas gus na bhogta, ghabh mi, thog mi an uinneag, leig mi suas a' phàirc, uill, tha mise ag ràdh an-diugh gun do ghabh iad, agus thill mi gun uaigh, mi truagh nach do bhris mi air an taidhr, ach is mi gad is, dh'fheumadh iad a bhith ann sa mhadainn, deòin a-mach cò bh' ann. Yeah, yeah, dìreach sin.